चैन कन्नै सोना ऐ ते जागी जाओ। बात बड़ी सुस्ती पेदी ऐ, इस करियै एह् जरूरी हा। आदरजोग मंच दी इजाजत कन्नै में अपना पेपर शुरू करन लगा। हर कुसा दा शोध पत्र लिखने दा तरीका ते ढंग बक्खरा बक्खरा होई सकदा ऐ। मिगी जिसलै शोध पत्र लिखने दा जिम्मा सौंपेआ जंदा ऐ, तां में सभनें थमां पैह्लें उस विशे कन्नै सरबंधत होए दे डोगरी च कम्में दी जानकारी किट्ठी करना ते फ्ही कताबां। मसाल दे तौरा पर, जिʼयां अज्ज मेरे शोध पत्र दा विशे ऐ डोगरी आलोचना दा इतिहास, तां जिʼयां मिगी एह् विशे थ्होआ, में सारें शा पैह्लें डोगरी च आलोचना साहित्य उप्पर होए दे कम्में बारै जानकारी कठेरनी शुरू कीती, जिसदे नतीजे च मेरे सामनै जेह्ड़े शोध लेख आए, ओह् किश इस चाल्ली हे। डोगरी साहित्य दा इतिहास, जतिंदर उधमपुरी हुंदी बड़ी इतिहासिक कताब ऐ। कोई ऐसी थाह्र निं जिसलै डोगरी साहित्य दा जिक्र होऐ ते इस कताबा दा जिक्र नेईं होऐ, जेह्ड़ी पैह्ली बारी 1988 च ते दूई बारी 2 अक्तूबर 2004 गी छपी, ते जिस च बक्ख-बक्ख साहित्य दी विधाएं दी चर्चा दे अलावा 1986 तगर दी कताबें उप्पर आलोचना उप्पर बी गल्ल होई दी ऐ। दो होर लेख, डोगरी आलोचना साहित्य उपलब्धियां ते लोड़ां थोड़ां ते डोगरी च साहित्य आलोचना दी स्थिति, दोऐ कर्नल शिवनाथ हुंदे, जेह्ड़े उंʼदी कताब डोगरी साहित्य परचोल 2001 च छपे। कताब बेशक्क 2001 च छपी, पर इस च बी आलोचना उप्पर जानकारी 85 तगर दी ऐ। अगला लेख दसमें द्हाके दा डोगरी दा आलोचनात्मक साहित्य, यानी के 20मीं सदी दे दसमें द्हाके दा डोगरी दा आलोचना साहित्य, 1990 कोला लेइयै 2000 तक दे आलोचना साहित्य उप्पर गल्ल होई दी ऐ। एह् लेख प्रोफेसर वीणा गुप्ता होरें लिखेआ, जेह्ड़ा डोगरी शोध, डोगरी डिपार्टमेंट दी वार्षिक पत्रिका च 2006 च छपेआ। ते वीणा गुप्ता हुंदा गै इक होर लेख डोगरी साहित्य आलोचना दे खेतरा च साढ़ा साहित्य दी भूमिका नांऽ कन्नै शिराजा अप्रैल 2008, जनवरी 2000 दे अंक 196 च छपेआ। इसदे अलावा जिस लेख दी में चर्चा करन लगा, उसगी दिक्खियै में पैह्लें ते बड़ा खुश हा जे मिगी 2013 तक दियें आलोचनात्मक पोथियें दा ब्यौरा मिली गेआ ऐ, पर तौले गै मेरे हत्थ निराशा लग्गी, जिसलै मेरे आलोचना आह्ले पेपर ने कोई होर गै दिशा फड़ी लेई। जिʼयां ओह् सन्नी देओल दी फिल्म आई दी ऐ गदर 2, "मैं निकला गड्डी लेके, रस्ते में इक मोड़ आया", इत्थै बी इक मोड़ आई गेआ। ते एह् दिशा पकड़ी लेई ते एह् दिशा ही साहित्यिक चोरी दी। हां जी, 1988 च छपे दे डोगरी साहित्य दे इतिहास च जतिंदर उधमपुरी दी आलोचना पर लिखे दे लेख, जिसदा जिक्र में पिच्छें बी करी आया, एह् उसदी हूबहू नकल ही। नकल जे नकल, आखो उस्सै लेख गी मुड़ियै नमां नांऽ देइयै कुसै ने छापी ओड़ेआ होऐ। मेरे आस्तै हैरान करने आह्ली गल्ल ही, की जे लेखक ने डोगरी साहित्य च काफी नांऽ बनाई लेदा ऐ ते साहित्य अकैडमी थमां अवार्ड बी मिली चुके दा ऐ। मिगी उस थमां एह् मेद नेईं ही। अपने लेख डोगरी साहित्य च आलोचना दा इतिहास इक जायजा दे खीर च ओह् लिखदे न, कोट, "डोगरी साहित्य आलोचना दा भविक्ख उज्जल ऐ ते मेद करने आं जे साढ़े आलोचक साहित्यकारें गी स्हेई रस्तै पांदे रौह्ङन ते पाठकें गी साहित्यकारें कन्नै जोड़ने दा कम्म करदे रौह्ङन।" अनकोट। दूएं गी स्हेई रस्तै पाने दी सलाह देने आह्ला आपूं कुसलै गलत रस्तै पेई गेआ, पता गै निं लग्गा। में इस मंच राहें इक सनेहा पजाना चाह्न्नां ऐसे लोकें गी, जेह्ड़े दूए दी मेह्नत गी अपना नांऽ देने च जरा बी शर्म झाका मसूस निं करदे। एह् कोई नमीं गल्ल नेईं ऐ। इʼयां ते पत्रिका दा जिक्र में बाद बिच करना हा, पर की जे इत्थै गल्ल जुड़ा दी ऐ, इस करियै में शिराजा डोगरी कांफ्रेंस अंक अगस्त सितंबर 2017 दा जिक्र करना चाह्ङ, जेह्ड़ा अकैडमी आसेआ 2016 बʼरे च कराई गेदी कांफ्रेंस डोगरी साहित्य आलोचना पर पढ़े गेदे पेपरें दा प्रकाशत रूप हा। इस कांफ्रेंस च डोगरी साहित्य दी बक्ख-बक्ख विधाएं, जिʼयां कविता, क्हानी, निबंध, उपन्यास, नाटकें ते एकांकियें पर होई दी आलोचना पर पेपर पढ़े गे। जेह्ड़े पेपर इस कांफ्रेंस च पढ़े गे, ओह् किश इस चाल्ली हे। डोगरी कविता पर होए दा आलोचनात्मक कम्म, इक जायजा, डाक्टर ओम गोस्वामी। डोगरी क्हानी पर होए दा आलोचनात्मक कम्म, इक जायजा, प्रोफेसर शशि पठानिया। डोगरी निबंध पर होई दी आलोचना, इक जायजा, डाक्टर सुनील कुमार। डोगरी उपन्यास पर होई दी आलोचना, इक जायजा, डाक्टर प्रतिमा सांगड़ा। डोगरी नाटक ते एकांकी पर होई दी आलोचना, इक जायजा, डाक्टर राधा देवी शर्मा होरें पढ़ेआ। इत्थै इस कांफ्रेंस अंक दा जिक्र करने पिच्छें मेरे दो उद्देश्य न। इक ते एह् अंक मेरे अज्ज दे विशे कन्नै जुड़दा ऐ, ते दूआ जिस साहित्यक चोरी दा में जिक्र कीता ऐ, उस्सै चाल्ली दी साहित्यक चोरी दा जिक्र इत्थै बी मिलदा ऐ। अपने लेख डोगरी कविता पर होए दा आलोचनात्मक कम्म इक जायजा च डाक्टर ओम गोस्वामी होर किश इस चाल्ली जिक्र करदे न। कोट, "मूल रूप च डोगरी भाशा च लिखने जाने आह्ला डोगरी साहित्य दा इतिहास जतिंदर उधमपुरी दा हा। एह् अच्छा प्रयास हा, जेह्दे थमां लेखक दी मेह्नत स्पष्ट झलकदी ही। कुतै-कुतै समालोचना दा प्रयास बी होए दा हा, पर असेंगी इस पर एह् तराज हा जे इतिहासकार ने साढ़े द्वारा लिखी दियें दर्जन डोगरी कताबें दियां भूमकां बगैर संदर्भ दित्ते दे अपनी कलम दा हिस्सा बनाई लेदियां हियां। इʼनें भूमकें च कताबें दी पंछान बी ही ते समालोचना बी। असेंगी एह् कारविधि अपने कापीराइट दा बंजन बझोई तां उधमपुरी होरें अगले संस्करण च इसी सुधारने दा यकीन दोआया। समालोचना दे खेतर च असें पिच्छें ईमानदारी दी जेह्ड़ी गल्ल कीती ऐ, उसदे हवाले च इस्सै घटना दी प्रेरणा मजूद ऐ।" अनकोट, सफा 36-37, शिराजा, अगस्त सितंबर 2017। जिस लेख दा में पिच्छें जिक्र कीता ऐ, ओह् 10 लेख नांऽ दी पोथी जेह्ड़ी 2014 च छपी, उस च शामल ऐ। नांऽ निं में लैन लगा, क्योंकि वीणा गुप्ता मैम हुंदा में कुतै पेपर पढ़ेआ हा, इʼनें आखेआ, जिʼयां भांडे च चिब पेई जंदा ऐ, उस चिब गी कड्ढने आस्तै अंदर हत्थ रक्खो ते बाह्रा माड़ी माड़ी टनकोर कराओ, तां जे चिब्ब बी निकली जा ते भांडा बी ठीक होई जा। ठीक ऐ? हां जी। में दर्जन निं आखेआ, दर्जने आखेआ। केह्ड़ी दर्जन? हां, चलो, तुसें बी उसलै खुʼल्लियै निं ना बोले, तुस झाका कीता थोह्ड़ा, जान देना शैल खुʼल्ला करियै। ठीक ऐ, हून में खाली इक उदाहरण देन लगा। मते में ते बड़े पेज सारे गै आखिर ओह् किट्ठे करी ले दा, तुस उत्थै आपूं पढ़े होन। एह् चलाकी जिसलै में करा दा हा, मिगी एह्दे च फिर इक मजा बी आन लगा। उस चोर दी चोरी गी जिसलै में फड़ा दा हा, ओह् इʼयां गै, जिʼयां कोई चोरी होई जंदी, ओह्दे बाद सीसीटीवी फुटेज तुस दिखदे ओ, थुहानूं मजा आंदा चोर किʼयां किʼयां आया, उʼन्न कुंडी किʼयां खोह्ल्ली, उʼन्न ताला किʼयां तोड़ेआ। एह् उस्सै चाल्ली दा कोई मजा आने आह्ली गल्ल ऐ। हून ओह् चलाकी दिक्खो, में पैह्लें जतिंदर उधमपुरी हुंदे इतिहास चा ओह् चीज पढ़गा, श्री वत्स विकल स्मारिका च जेह्ड़ा उʼनें कोट कीते दा, बंदरालता साहित्य मंडल, रामनगर, जिला उधमपुर पासेआ परसराम पूर्वा हुंदे संपादन च श्री वत्स विकल स्मारिका सन 1974 च प्रकाशत होई। उपन्यास फुल्ल बिना डाली दे लेखक, क्हानीकार ते कवि वत्स विकल हुंदे जीवन ते संपूर्ण साहित्य दे लेखे जोखे दी एह् पोथी विकल दी बहुमुखी प्रतिभा दा पता दिंदी ऐ। लोचनात्मक दृष्टि कन्नै लिखे दे प्रोफेसर मदन मोहन शर्मा, देशबंधु डोगरा नूतन, परसराम पूर्वा, जतिंदर उधमपुरी ते प्रकाश प्रेमी दे लेख विशेष म्हत्तव रखदे न। हून में ओह् 10 लेख आह्ली जेह्ड़ी सेम इʼदी गै कापी ऐ, ओह्दे च खाल्ली जेह्ड़ा में पूरा पढ़ेआ, सेम हू-बहू, खाल्ली थल्लै जेह्ड़ा लिखे दा विशेष म्हत्तव, उʼनें म्हत्तव दी जगह थाह्र लिखी ओड़ेआ। ठीक ऐ, एह् चोरी ऐ। एह् मते पेज न, में निं एह्दे च मता लम्मा जान लगा। एह् हून में थुआढ़े सामनै दिक्खी लेआ, चलो हून मिट्टी पाओ। में जा दा हा डोगरी आलोचना दे इतिहास दी गल्ल करन ते कुदरै होर गै चली गेआ। वैसे इस स्हाबै एह् बी आलोचना गै ते ऐ, पर इत्थै मेरा मकसद सभनें गी इक सनेहा पजाना ऐ जे इस चाल्ली दी चलाकी थमां बचो, तुस अज्ज नेईं तां कल फगड़ोना गै फगड़ोना ऐ। इस करियै अपना रचो ते उस उप्पर गौह् मसूस करो, गर्व मसूस करो। हून क्योंकि एह् चीज मेरे कोल इक ऐसी, आखी लैओ, कोई स्कैनर ऐ जेह्दे राहें में हून अगले चोर बी फड़ने न, और एह् इक कताब दा रूप लैग कि डोगरी साहित्य च चोरी। ठीक ऐ, इस करियै जिन्ने बी अग्गें बास्तै कोई साढ़े स्कालरें आस्तै बी, खास करियै जेह्ड़े भामें ओह् शोध करा दे न जां कोई पेपर लिखदे न, हू-बहू कुसै गी निं तुआरना, अगर तुआरना ते ओह्दा फुटनोट च ओह्दा जिक्र करो, उत्थों लेआ ऐ। हून मुड़ी आने आं डोगरी साहित्य च लोचना दे इतिहास उप्पर। उप्पर जिन्ने पेपरें दी ते कताबें दा में हवाला दित्ता ऐ, जेह्ड़े बक्ख-बक्ख समें च छपे, उंʼदे सारें दे नचोड़ च जेह्ड़ा तत्थ निकलेआ ऐ, ओह् इʼयै ऐ जे डोगरी च लोचना गी लेइयै जिʼनें कताबें दी, शीराजा अंकें दी, साढ़ा साहित्य दी, नमीं चेतना दे अंकें दी गल्ल होई दी ऐ, ओह् कताबां ते पत्रिकाएं दा सभनें सांझा जिकर कीते दा ऐ। बक्ख-बक्ख समें च पढ़ने दे स्हाबें कन्नै इंʼदे जिकर च होर नमियां कताबां जुड़दियां गेइयां ते कुल मलाइयै इंʼदे च 2015 तक दी कताबें ते पत्रिकाएं दा जिकर लब्भी जंदा ऐ, जेह्ड़ा आलोचना दे इतिहास उप्पर खुʼल्लियै नेईं सेही, पर चर्चा करदा लभदा ऐ। में की जे आपूं बी कताबें गी गै आधार बनाए दा ऐ, इस करियै इत्थै बी जिकर कताबें दा गै करङ। उसदा इक बड्डा कारण इब्बी ऐ जे हून कताबी रूप च आलोचना दा विस्तार मता होआ ऐ ते इत्थै समें दी ध्याना च रखदे होई मेरी कोशश रौह्ग जे में हुनै तगर दी छपी दी कताबें पर इक पूरा ब्यौरा पेश करी पां, तां जे तुसें गी बी इक अंदाजा होई जा जे 2015 दे बाद होर किन्ना कम्म इस दिशा च होआ ऐ। पैह्लें उʼनें कताबें दी गल्ल जिंʼदा जिकर इʼनें लेखें च होई चुके दा ऐ, मतलब जे 2015 तगर दे डोगरी आलोचना दे इतिहास सरबंधी म्हत्तवपूर्ण कताबां। जगदियां जोतां, वेद राही, 1957, डुग्गर दे कवि ते उंʼदी कविता, 1959, डुग्गर दा जीवन दर्शन, विश्वनाथ खजूरिया हुंदा, 1967, डोगरी साहित्य दर्पण, 1967, डोगरी संस्था जम्मू दी प्रकाशन, डोगरी साहित्य चर्चा, प्रोफेसर लक्ष्मी नारायण, 1969, डोगरी काव्य चर्चा, प्रोफेसर चंपा शर्मा ते चंचल शर्मा। इस कताब दा बी बड़ा लग्गेआ, जेह्ड़े में लेख आखा ना, जिसलै इस कताब दा जिकर होंदा ऐ, खाल्ली प्रोफेसर चंपा शर्मा दा नांऽ लिखेआ जंदा, चंचल शर्मा दा नेईं लिखेआ जंदा, जदके एह् कताब मेरे कोल मजूद ऐ, उत्थै चंचल शर्मा दा नांऽ बी ऐ। नरेंद्र स्मारिका, 1971, नजर अपनी अपनी, 1972, चंचल शर्मा, बाबा जित्तो, जीवन ते कारक, 1973, रामनाथ शास्त्री, श्री वत्स विकल स्मारिका, संपादक परसराम पूर्वा, 1974। हालांकि अपने इक लेख च गोस्वामी होरें स्मारिका गी आलोचना आह्ले कोला बक्खरा रक्खे दा ऐ। इसी आलोचना दे खाते च नेईं रक्खना चाहिदा, क्योंकि इʼनें लेखकें ने इंʼदा जिक्र कीते, इस करियै में इत्थै बयान ऐ। आधुनिक डोगरी साहित्य, इक परिचे, 1975, नीलांबर देव शर्मा, कवि हरदत्त शर्मा, संपादक ओम गोस्वामी, 1979, कलमकार चरण सिंह, संपादक रामनाथ शास्त्री, 1975, देविका तट दी संस्कृति, डॉक्टर वी.के. शास्त्री, 1979, कवि परमानंद अलमस्त, 1982, संपादक ओम गोस्वामी, स्वामी ब्रह्मानंद तीर्थ, जगदीश चंद्र साठे, 1985, काव्य शास्त्र ते डोगरी काव्य समीक्षा, प्रोफेसर चंपा शर्मा, 1988, डोगरी साहित्य दर्शन, 87-88, शिवनाथ ते हंसराज पंधोत्रा, डोगरी साहित्य दा इतिहास, कर्नल शिवनाथ, 1990, परख ते पड़ताल, ओम गोस्वामी, 1993, पसंद अपनी अपनी, चंचल शर्मा, 1997। डोगरी कविता प्रमुख रुझान, बीना गुप्ता, 1968। सैकदा कल, डॉक्टर ज्ञान सिंह, 1998। 98 बोलेआ ऐ। अच्छा, अज्ज मेरी बी नेईं सनोचा दी, फिर पता नेईं किʼयां सनोचनी ऐ बड़ी। ठीक ऐ। डोगरी साहित्य मेरी नजरी च, 2000, प्रोफेसर अर्चना केसर। डोगरी साहित्य च युग चेतना, प्रोफेसर शशि पठानिया, 2000। 20मीं सदी दा डोगरी साहित्य, तकाजे ते उपलब्धियां, 2001, डोगरी डिपार्टमेंट दी पब्लिकेशन। पद्म श्री प्रोफेसर रामनाथ शास्त्री, डोगरी डिपार्टमेंट दी पब्लिकेशन, 2002। खंडन मंडन, 2009, सुरजीत होश बडसली। अज्जै दा डोगरी साहित्य, डॉक्टर बंसी लाल शर्मा, 2009। साहें दे साह, डॉक्टर ज्ञान सिंह, जेह्ड़ा साहें च साह इसलै मेरा बी चढ़े दा ऐ, 2009। साहित्य समीक्षा ते परख परचोल, 2012, दोऐ डॉक्टर रतन बसोत्रा हुंदे। डोगरी भाशा ते अदब दी इतिहासिक परचोल, डॉक्टर देशबंधु डोगरा नूतन, 2011। साहित्य मेरी सोच मेरे शब्द, प्रोफेसर ललित मगोत्रा, 2015। ते डोगरी गज़ल, एह् क्योंकि लिखने च करैक्शन दा टाइम निं मिलेआ, में आखेआ हा इʼनें मोहन सिंह होरें, "सानूं थोह्ड़ा बख्शो, अस होर कम्म दिखगे।" "नेईं, तुसें लिखना लिखना ऐ।" ते डोगरी गज़ल, नरसिंह देव जम्वाल, 2011, ते प्रयास, राज मनाबरी, 2016। हून इस थमां अग्गें दी गल्ल जेह्ड़ी में करनी ऐ, हून इस थमां अग्गें दी क्हानी। डॉक्टर शमशेर लाल हुंदा साहित्य मंथन नांऽ कन्नै लेखें दा संग्रैह 2016 च छपेआ। इस च अट्ठ लेख न: उच्चा लम्मा गास इक नजरसानी, तपाश लोई दी इक मूल्यांकन, भाव विशे दी दृष्टि कन्नै घर कविता इक अध्ययन, शशोपंज क्हानी संग्रह इक मूल्यांकन, संतोष सांगड़ा हुंदी क्हानी बर्फू दी सिल्ली च नारी चित्रण, बीसीआर इक जायजा, त्रिफला नाटक संग्रह इक जायजा, गर्भ जून उपन्यास चित्रित दलित नारी। 20मीं सदी दे डोगरी क्हानी च नारी दी स्थिति, लेखक डॉक्टर सुरीता शर्मा, 2016 च छपेआ। नारी दी स्थिति इक विवेचन, नारी शोषण, कुआरी कुड़ियें दी स्थिति, ब्याह् सरबंधी कुप्रथाएं ते कुरीतियें च टकोंदी नारी, बेलुआद नारी, अंधविश्वासी नारी, बजुर्ग नारी, विधवा नारी, परंपरावादी नारी, आधुनिक नारी, उत्तर आधुनिक नारी ते वैश्या नारी। डोगरी क्हानी दी क्हानी, एह् डॉक्टर पद्मदेव सिंह नादान, जेह्ड़ा कि में आं आपूं, 2016 च। डोगरी क्हानी फुल्ल थमां बगीचे तगर दा सफर, डोगरी क्हानी च नकारात्मक रुझान, डोगरी क्हानी च सकारात्मक रुझान, डोगरी क्हानी ते नारी विमर्श, आधुनिकता दी बत्ता टुरदी डोगरी क्हानी, क्हानी संग्रह असली वारस मेरी नज़र च, प्रोफेसर मदन मोहन शर्मा हुंदी क्हानी च आधुनिकता, भ्रष्ट राजनीति, भ्रष्टाचार ते डोगरी क्हानी। प्रयास 2, राज मनाबरी हुंदी दूई कताब। एह् कताब 2017 च छपी। प्रयास 1 च जित्थै उʼनें नमीं कताबें दे कला पक्ख गी समझने आस्तै मुक्ख उपकरणें वजन, बैह्‌र, छंद दी गल्ल कीती दी ऐ, उत्थै अपने दूए प्रयास च श्री कृष्ण स्मैलपुरी हुंदियें गजलें ते कविताएं दे कला पक्ख गी बक्ख-बक्ख संदर्भें राहें परिभाशत कीते दा ऐ। सरमाया, एह् बी मेरी अपनी, पद्मदेव सिंह नादान। और जेह्ड़ी गल्ल इत्थै होई ही, शायद अर्चना मैम होरें कीती ही, कताब दा विमोचन जरूर होना चाहिदा। में एह् गलती कीती दी ऐ, असें विमोचन निं कीते, घर गै पेदियां बैड्डें च अजें बी उन्नी दियां उन्नियां गै न, ना कुसै गी दित्तियां ते ना कुछ। हालांकि उसलै जरूरत ही, ओह्दे पर बाद च आगे। ते कताब दा विमोचन जरूर कराओ, जेह्दे कन्नै ओह्दी चर्चा होंदी ऐ और ओह् सारें तोड़ी पुजदी ऐ। इस करियै, क्योंकि सुरजीत होश बडसली ने बी जिसलै खंडन मंडन च कताबें दा जिक्र कीते दा ऐ, ते उत्थै क्योंकि ओह् मेरी कताबां कुत्थूं लब्भनियां, ओह्दा है गै निं कुतै, ते इस करियै जरूर कराना चाहिदा विमोचन। जिʼयां सरिता हुंदी कताब बड़े चिरै दी लटकी दी ऐ, ते में चाह्ङ कि ओह् जरूर ओह्दा विमोचन करान। सरमाया, पद्मदेव सिंह नादान, 2017 च छपी। इस छपे दे लेख इस चाल्ली न: गीतड़ू लोक कला गी समर्पत कलाकार मालो राम, मशहूर तबला वादक के.एल. वर्मा, डोगरी लोक गीतें च जातीय समीकरण, डोगरी क्हावत कोश ते तारा स्मैलपुरी, 21मीं सदी दा डोगरी बाल साहित्य इक मूल्यांकन, मोनोग्राफ पंडित संसार चंद बड़ू इक जायजा, डोगरी लोक गीतें च स्याल। डोगरी लेखमाला भाग 1 नांऽ कन्नै देशबंधु डोगरा नूतन हुंदा डोगरी सोध लेख 2018 च छपेआ। इस च लेखें दी चंदी इस चाल्ली ऐ। इस च कुल 12 लेख न: डुग्गर धरती ते डोगरा लोक, डोगरा डुग्गर ते डोगरी, 21मीं सदी दा डोगरी नावल इक जायजा, वेद राही हुंदे नावल ललद्यद दी फिलासफी, प्रोफेसर रामनाथ शास्त्री मजूदा दौर ते डोगरी अदब, करनैल शिवनाथ, पीढ़ियें दी पीड़ इक परचोल, डोगरी शीराजा दे 50 बʼरे ते डोगरी कविता गी योगदान, भारती सिनेमा दा नंगापन, बेगम अख्तर इक गतार, साढ़े नग्गरै दियां मंडलियां। साहित्य ते संस्कृति नांऽ दी कताब डाक्टर सुषमा रानी हुंदी 2022 च छपी। इस च कुल 18 लेख न। इस कताबा गी लेखिका ने दो भागें च बंडे दा ऐ। भाग 1 च 10 लेख न। कविताएं च झलकदा पद्मा हुंदा व्यक्तित्व, चिट्टा कालर मेरी नजरी कन्नै, 21मीं सदी दी डोगरी कविता च सूफी मत, डोगरी बाल साहित्य च महिलाएं दा योगदान, डुग्गर दा चित्तौड़गढ़ गुढ़ा सलाथिया मेरी नजर च, हिरख सगातां, टोना मन्हास उपन्यास उप्पर इक सरसरी नजर, डोगरी त्रै पंक्ते मेरी नजर, डुग्गर दी मन्नी परमन्नी दी शख्सियत जतिंदर उधमपुरी, डोगरी गी अठमें शेड्यूल च शामल करने आस्तै डुग्गर मंच दा योगदान। ते भाग 2 च उंʼदे में लेख नांऽ नेईं पढ़ङ क्योंकि संस्कृति ते लोक संस्कृति कन्नै जुड़े दे न। डोगरा लोक साहित्य ते डोगरा लोक संस्कृति, प्रोफेसर शशि पठानिया हुंदी कताब 2022 च छपी। डोगरा संस्कृति इक परिचे, डुग्गर प्रदेश दी आस्था विश्वास ते लोक ज्ञान क्हावतें दे हवाले कन्नै, डुग्गर च प्रचलत लोक नायक दी अवधारणा लोक गाथें दे हवाले कन्नै, डोगरा जन संस्कृति, डुग्गर प्रदेश च ठप्पा छपाई इक सर्वे, डोगरी लोक गीतें च बंगां ते बंजारे, डुग्गर दा लोक जीवन ते पर्यावरण चेतना, डोगरी लोक गीत परंपरा ते विचारधारा, डोगरी लोक वार्ता दे शीशे च राजपूत जाति, डुग्गर दे बाल गीत इक विश्लेषण, डोगरी लोक गीतें च नीति ज्ञान। बतौर कवि मोहन सिंह, सरता खजूरिया हुंदा 11 लेखें दा संग्रैह 2022 च छपेआ। इस संग्रैह च डाक्टर सरता होरें मोहन सिंह हुंदे अजें तगर छपे दे 10 संग्रैहें उप्पर गल्ल कीती दी ऐ, जिंदे च नौ कविता संग्रैह ते इक गजल संग्रैह ऐ। जिन्नियें बी कताबें दा में जिक्र कीता ऐ, में कोई पक्का दावा नेईं करदा जे कताबां आलोचना दे कुसै बी पक्ख गी छूंह्‌दियां न जां नेईं, पर हां, इंदे च लिखे गेदे लेख च आलोचनात्मक द्रिश्टी दी संभावना जरूर लभदी ऐ। एह् ते हुन कुसै सोह्गे आलोचक दा कम्म ऐ जे ओह् इंदा आलोचनात्मक द्रिश्टी कन्नै जायजा करै ते असेंगी दस्सै जे इंदे च आलोचना आह्ला कोई तत्त मजूद ऐ बी जां नेईं। जिʼयां इस थमां पैह्लें दे पेपरें, पढ़े गेदे पेपरें राहें डोगरी साहित्य च आलोचना पर गल्ल होई दी ऐ, पर मेरा मकसद इत्थै तुसेंगी डोगरी च आलोचना दी स्थिति नेईं, डोगरी आलोचना दे इतिहास कन्नै बाकफ कराना हा, जेह्ड़ा में करी चुकेआं। हां, जिस कताब दे बारे च में आपूं पक्का होइयै एह् गल्ल आखी सकनां जे एह् कताब पूरी चाल्ली कन्नै आलोचनात्मक द्रिश्टीकोण अपनांदी ऐ ते भविक्ख आस्तै डोगरी आलोचना च मतियां मेदां बी जगांदी ऐ, ओह् कताब सुरजीत होश बडसली होरें छापी दी ऐ। पैह्ली कताब, दोनें दे नांऽ खंडन मंडन गै न। पैह्ली 2009 च ते दूई 2018 च। सुरजीत होश बडसली होरें 2009 च खंडन मंडन कताबें राहें अपने आलोचक होने दा सबूत देई ओड़े दा ऐ। 2016 दी कांफ्रेंस च अपने पेपर डोगरी कविता पर होए दा आलोचनात्मक कम्म इक जायजा च ओम गोस्वामी होर उʼनेंगी शाबाशी देई चुके दे न ते भविक्ख च उंʼदे कोला काफी मेदां रखदे न। उʼनें बडसली हुंदे बारै अपने पेपर च किश इस चाल्ली गलाए दा ऐ, कोट, पोथी च शुरू थमां आखर तगर होई दी विवेचना सिद्ध करदी ऐ जे बडसली भविक्ख च इक सोहगा समालोचक जां साहित्य दा व्याख्याकार बनी सकदा ऐ। हालांकि विवेचन दी अध्यापकी विधि गी अच्छी आलोचना नेईं मन्नेआ जंदा, पर शुक्र इस गल्ला दा ऐ जे कुसै ने इस सेधा च गैं चुक्की ऐ। इक सोआल एह् बी ऐ जे अज्जै तगर इस कताब गी, जेह्ड़ी कि बड़ी मेह्नत ते अकल कन्नै लिखी गेदी ऐ, इसदा श्रेय की नेईं मिलेआ? इस युवा गी इक सुर च स्वागत आखेआ जाना चाहिदा। डोगरी साहित्य इʼयै नेह् हिम्मतवान विवेचकें दी निहालपा च ऐ। अनकोट। बडसली होरें वैसे ते अपनी पैह्ली कताब उप्पर कोई भाग बगैरा नेईं लिखे दा, पर 2018 च इस्सै नांऽ कन्नै खंडन मंडन भाग 2 छपेआ। मकसद इत्थै बी उʼऐ हा। उंʼदे अपने शब्दें च, कोट, खंडन मंडन भाग 1 2009 ईस्वी च छपेआ हा। केएएस, आईएएस करने आह्ले ते होर मतेहान देने आह्ले एह्दी मंग करियै मिगी एह्दा दूआ भाग छपाने लेई प्रेरित कीता। अपनी इस कताब च इʼनें अस ते आं बंजारे लोक दी समीक्षा, खूहे दे डड्डू इक अतुल हास्य व्यंग रचना, डोगरी च युवा लेखन दी स्थिति, समस्या ते समाधान, डोगरी दे प्रचार प्रसार च बाल साहित्य ते होरनी गतिविधियें दी भूमिका, दीनू भाई पंत कृत सरपंच, पंडित हरदत्त शास्त्री दी कविता, प्रोफेसर तारानाथ हुंदी सुरलैह्री, बसोह्ली दा लोक साहित्य, बालकृष्ण भौरा कृत टिमटिम करदे तारे, स्वामी ब्रह्मानंद तीर्थ हुंदी अमृत वर्षा, लेखें राहें कताबी रचनाएं उप्पर अपनी आलोचना द्रिश्टी पाई दी ऐ ते इंʼदे जिगरे ते हिम्मत दी दाद देनी पौग, जिʼनें डोगरी च बेताज बादशाह खुआने आह्ले शायर दी गजलें च कमियां खामियां कड्ढी टकाइयां न। एह् दलेरी हिम्मत नेईं तां होर केह् ऐ? इंʼदे गै शब्दें च, में मता ओह्दे च विस्तार च निं जान लगा, कोट करन लगा। उप्पर दित्ते दे दोशें गी छुड़ियै बी इस संग्रैह च केई दोश मजूद न, पर वजन, बैह्र ते काफिया कन्नै सरबंधत दोश नजरअंदाज होने आह्ले दोश नेईं न। डोगरी दे विद्वानें दा एह् नैतिक फर्ज बनदा ऐ जे दीप हुंदी गजलें उप्पर चर्चा करदे मौकी इʼनें दोशें पर बी चर्चा कीती जा, तां जे कोई बी नमां शायर जिसलै गजल दे खेतर च पैर पा, तां इʼनें गल्लें दा ध्यान रक्खै। इस च कोई शक्क निं जे दीप हुंदियां 8-10 दे लगभग गजलां हर गल्ला काबले तरीफ न, पर एह् सच्चाई बी छप्पी दी नेईं जे इंʼदियां जैदातर गजलां दोशें कन्नै भरोची दियां न। आमतौर पर जिसलै अस कुसै शायर गी गजलें दा बादशाह आखी ओड़ने आं, तां नमें गजल लिखने आह्ले उस्सै दियां गजलां पढ़ियै उसी परिपाटी गी अपनाने दी कोशश करदे न ते उस्सै गजलकार दियां गजलां पढ़ियै गजल लिखने दी कला सिक्खना शुरू करदे न। ऐसे च ओह्दे गुणें दे कन्नै-कन्नै ओह्दे दोशें दे बी अग्गें चली जाने दा खतरा बने दा रौंह्दा ऐ। ऐसे च इक जिम्मेवार आलोचक जां विद्वान दा एह् फर्ज बनदा ऐ जे ऐसे शायर दी शायरी दे गुणें दे कन्नै-कन्नै उसदे दोशें दी बी खुʼल्लियै चर्चा कीती जा, तां जे नमें लिखने आह्ले लेई कोई भरम निं बनै। अगर तुसें खंडन मंडन कन्नै सैह्मत नेईं ओ ते खंडन मंडन दा भंडन बी करी सकदे ओ, जिंदे च तफीक ऐ। में आलोचना उप्पर कोई मरी म्हारत निं रखदा, इस करियै में, क्योंकि मेरे समझ च सिद्धे-सिद्धे आ दी, उत्थै कोई नुक्स कड्ढे दा ते सामनै लब्भा दा ऐ, इस करियै अगर कोई एह्दे कन्नै सैह्मत नेईं ऐ ते ओह् खंडन मंडन दा भंडन करी सकदा ऐ, ओह् ओह्दी मर्जी ऐ कि ओह् इʼनेंगी गलत ठैहरा, लेकिन ओह्दे च ओह्ड़ा गुर्दा ते होऐ गलत ठैहराने आह्ला। 2017 दे बाद हून उʼऐ चैन से सोना तो जाग जाओ, सुनामी आ दी ऐ, ठीक ऐ। लास्ट आह्ले कोई नुकसान बी होंदे, कुछ फायदा बी होंदे। हून इʼयां बी खत्म ऐ ते हून रुट्टी गै खानी ऐ। 2017 दे बाद दे डोगरी च इक सुनामी जन आई गेई लेखें गी छापने दी। एह् कुसै दी नौकरी आस्तै जरूरत ही ते कुसै दी शोध प्रबंध आस्तै मजबूरी, मतलब जे पीएचडी करने आह्लें ताईं, ते जां फ्ही कुसै दी प्रमोशन आस्तै एपीआई स्कोर गी बधाने दी जरूरत। अपनी जरूरतें ते मजबूरियें आस्तै समाधान हियां एह् पत्रिकां। एह् पत्रिकां डोगरी दियां नेईं, हिंदी दियां न, पर इंʼदे च छपने आह्ले लेख हैन बी डोगरी कन्नै जुड़े दे ते छपे दे बी डोगरी च गै न। जेह्ड़ियां पत्रिकां मेरे हत्थ लग्गियां, उंʼदे च अनामिका वार्षिक शोध पत्रिका, अंक जनवरी दिसंबर 2017, जनपद कुशीनगर उत्तर प्रदेश थमां छपने आह्ली इस पत्रिका दे 2017 आह्ले अंक च कुल लेख 74 न ते डोगरी दे 37। विमल विमर्श वार्षिक शोध पत्रिका, जेह्ड़ी जनपद मिर्जापुर उत्तर प्रदेश थमां निकलदी ऐ, ते इसदे दो अंक मेरे हत्थ लग्गे। 2017 दे अक्तूबर अंक च कुल 74 लेख छपे, जिस च डोगरी दे 35 लेख न। दूए अंक च, जेह्ड़ा नवंबर 2017 च छपेआ, कुल लेख 75 हे ते डोगरी दे 37। एह् सिर्फ मेरे हत्थ लग्गे, पता निं कुसै दे घर किन्नियां पेदियां ते किन्ने छपे दे न। इत्थै सिर्फ चौं अंकें च गै कुल डोगरी लेखें दी जेह्ड़ी संख्या बनदी ऐ, ओह् होई 109। ते फ्ही शीराजा दे अप्रैल मई 2017 दे युवा लेखक सेमिनार अंक च कुल 25 लेख छपे। सोच साधना डोगरी शोध पत्रिका दे जून 18 दे अंक च 27 लेख ते दिसंबर 18 दे अंक च 37 लेख ते इक डोगरी शोध जेह्ड़ा 2016 च छपेआ, इस च 16 लेख न ते डोगरी शोध 2017 च 25 लेख न। इंʼदी टोटल, जेह्ड़े उप्परले हिंदी दी पत्रिकाएं दे लेखें दा टोटल मलाइयै ते डोगरी शीराजा दा ते जेह्ड़ी सोच साधना दा टोटल मलाइयै एह् बनदा ऐ कोई 130। एह् हा सुनामी भाग 1। ते हून सुनामी भाग 2 दी गल्ल। सुनामी भाग 1 जिʼयां पत्रिकाएं च आया हा, पर सुनामी भाग 2 गी ना अस पत्रिकाएं च गिनी सकने आं ते ना गै कताबें च। इस आस्तै इक बक्खरा गै नांऽ घड़ना पौना ऐ ते ओह्दा नांऽ ऐ जुगाड़। हां जी, उʼऐ मजबूरियां ते जरूरतां जिंʼदा जिक्र में पिच्छें करी आया, उʼनें जरूरतें ते मजबूरियें दे हल दा जुगाड़। हमको भी गम ने मारा, तुमको भी गम ने मारा, इस गम को मार डालो। होर होई बी केह् सकदा हा, मरता क्या ना करता। डोगरी च आईएसएसएन नंबर दी पत्रिका नेईं दे बराबर ते आईएसबीएन नंबर लेइयै कल्ले कताब छपाना खर्चे दा घर ते थवीक थमां बाह्र। ते इत्थों शुरू होआ सुनामी भाग 2 दा सफर। 2017 च साहित्य संगम जुगाड़ नांऽ कन्नै विशन दास विशु बराल हुंदे संपादन च एह् अपत्रिका प्रकाशत होई। अपत्रिका में तां आखा ना, ना एह् कताबा च आंदी ऐ ते ना पत्रिका च, क्योंकि जिसलै थुआढ़ा मन बनै 10-15 लोक किट्ठे होवो, 2-2, 4-4 ज्हार पाओ ते कड्ढी सुट्टो। एह् इस चाल्ली दियां पत्रिकां न। एह् पत्रिका प्रकाशत होई जिसदे सैह् संपादन शीतल देवी, डाक्टर सुनील कुमार, अंजू रानी न। इस च कुल 20 लेख न। दूई अपत्रिका डोगरी च वर्तमान शोध चिंतन प्रदुम्मन सिंह हुंदे संपादन च 2017 च छपी, जिसदे च 26 लेख न। त्री अपत्रिका डोगरी शोध विमर्श नांऽ कन्नै 2020 च अजय शर्मा ते विजय कुमारी हुंदे संपादन च छपी, इस च 34 लेख न। ते चौथी शोध संगम, संपादक अजय शर्मा ते विजय कुमारी, बी 2020 च छपी। इसदे दो भाग न, भाग 1 डोगरी साहित्य नांऽ कन्नै ते भाग 2 संस्कृति ते इतिहास कन्नै सरबंधत। कुल 35 लेख न, जिंʼदे च 27 डोगरी दे ते 8 अंग्रेजी दे न। ते टोटल मलाइयै 20 जमा 26 प्लस 34 प्लस 27 इक्वल टू 107 ते 239 प्लस 107 इक्वल टू 346। मात्रा, मते हारे लेख त्रै पेजें दे, चौं पेजें दे न। जैदातर लेखें च कताबें दा मूल्यांकन जां कुसै इक कताब दी कुसै इक क्हानी, नाटक, निबंध गी लेइयै गल्ल होई दी ऐ। इʼनें लेखें दे, हून में एह् आखी सकना कि हून एह् मोहन सिंह होर शिकवा करा दे, "नांऽ दस्सो, केह्ड़े न लिखने आह्ले?" इन्ने नांऽ देई ओड़े थुहानूं 346। तुप्पो इʼनेंगी, केह्ड़े-केह्ड़े न एह्, ठीक ऐ? इʼनेंगी देओ अगला पेपर, इंʼदे कोला पढ़ाओ, इंʼदे च बड़ी क्षमता ऐ, इस करियै घाटा कोई निं ऐ। ते खीर च मेरा इक अपना रंग जेह्ड़ा में बʼन्नना ऐ ते ओह् तुसें बी कन्नै लेइयै जाना ऐ। आलोचना करने थमां पैह्लें एह् सोचना जे अपना कुʼन ते बखला कुʼन। आलोचना दे नांऽ पर छड़ी मुनमुन, "में तेरी सुनी, तूं मेरी सुन।" इʼयै नेही सोच ते इʼयै नेहा सोचना, इʼयां होंदी आलोचना? जेकर कुसै ने आखेआ किश, चाढ़ी लैनी मत्थै त्रिउढ़ी झट्ट, सौ-सौ फ्ही खाने बट्ट। "तुसें साढ़े नै ठीक निं कीता", लाई लैनी फिर इʼयै रट्ट। "तुसें साढ़े नै ठीक निं कीता", लाई लैनी फ्ही इʼयै रट्ट, थाह्र-थाह्र भंडना ते थां-थां कोसना, इʼयां होंदी आलोचना? डोगरी च इसदी नेईं पिरत, सारे सुनना चांह्दे सिफत, में बी तां इसदा गै भुक्खा, तां गै नेईं रौंह्दा रुक्खा, मत कुदरै पेई जा बाह्, की बनाना अपने ताईं फाह्, इस करी बनाइयै रक्खो, इस करी बनाइयै रक्खो, सारें गी सनाइयै रक्खो। अʼऊं आं तुंʼदा सक्का भ्राऽ, अʼऊं आं तुंʼदा सक्का भ्राऽ, रलियै किट्ठे लागे दाऽ। इʼनेंगी पता निं केह् चढ़े दा चाऽ, दपैह्री रुट्टी शामी चाह्, घर जाइयै सारें सोचना, ऐमें जानी निं कुसै गी कोसना, किʼयां बधै डोगरी च लोचना, किʼयां बधै डोगरी च लोचना।